Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков мөшклһнә комитетин көдләчнриг ведомств бүрдсн өдрлә йөрәв. Тадн олн дунд өөдән чинртә, амр биш, кесг әмт соньмсулҗах йос эвдсн йовдлмуд тәәлнәт. Тана көдлмшәс орн-нутгин һардврин системд әмтн иткҗәх бәәдл тогтна. Тана церглтин үүлдврин уулд эврә кергән сәәнәр меддг, бийән әрвлл уга көдлдг ведомствин ветеранмудын дамшлт бәәнә. Цуг эн тоот баһчуд дасчана. Бидн хамдан иргнмүдин соньмсулт болн эднә йоснас тогтҗах зөв системн көдлмшәр давулҗанавидн гиҗ йөрәлин бичгт келгдҗәнә. 2022-гч җил «Земский эмч», «Земский фельдшер» зура 100 процент күцәгдв гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зарлҗана. Нег кемд йилһҗ өгдг компенсацин мөңгнд 37 эмчин көдләчнрт давсн җил 42 сай үлү арслң йилһгдв. 2023-гч җил 35 эмчин көдләчнрт нег дәкҗ йилһҗ өгдг компенсацин мөңгн өггдх гиҗ зуралгдҗана. Элст — Арзһр — Минводы хаалһ давулҗ ясх сурвр цааранднь хаһлгдҗана гиҗ таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Проектн-сметн документац белн, көдлх подрядн организац бас батлгдв, государствин бооца тогтагдв. 2023-гч җилин така сарин чилгч күртл автозамин 25 дууна хаалһ ясгдхмн. Тер тоод ик адрута 31-гч дуунас 33-гч дун күртл йовдг хаалһ орв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар һурвн күн гемнв, долан күн эдгв. Өдгә цагт дөрвн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хальмгин әмтнд сән таал тогтахин төлә туула сарин 16-ас авн Жемчуевин нертә таңһчин больницин консультативн поликлиник урдк кевәр көдлмшән давулҗана. Коронавирусар олн әмтн гемнҗәх цагла энд ковидн госпиталь бәәсмн. 2023-гч җил таңһчд «Точка роста» естественн номин болн технологин янзта цутхлңгуд бүрдәгдхмн. Иим цутхлңгуд эрдм-сурһулин чинр школмудт өөдлүлх, сурһуль сурчах улсин естественн номин, технологин янзта арһ икдүлҗ, сурһулин немр зура орулҗ, физика, химия кичәлмүдт сурһулин дамшлт дасхин төлә күцәгдҗәнә. 2024-гч җилин чилгч күртл таңһчд 147 «Точка роста» цутхлңгуд секгдхмн. Хальмгин сурһульчнр искусственн оюни уханла таньлдҗ чадҗана. Бичкдүдин «Кванториум» технопарк искусственн оюни уханла таньлдлһн зураһар «Промробоквантумд» сурһульчнр орулҗ авчана. Кичәлин йовудт орлцачнр технологийла, искусственн уха олзллһнла, зурала болн талдан чигн эв-арһсла таньлдҗ чадҗана. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Элстин 21-гч тойгта школын 10-та сурһульч Айта Мухараеван «Промробоквантумд» орсн йовдл түрүн удан күләҗәсн болн эврән күцәсн ишкдл болв. Күүкн иргчдән аэроквантум халхар көдлх саната. Квадрокоптер, самолёт, вертолёт юмб, аһрин чизә яһҗ бүрдәгдхмн, автономн кевәр яһҗ нисҗ болҗана гисн сурврмудт бичкдүд кичәлмүдт хәрү авна. «Кванториум» бичкдүдин технопарк 10-ас авн 18 нас күрсн көвүд-күүкдин немр сурһуль болҗана. Энүнд эдн номин-техническ янзта зуралһна болн зура бүрдәдг иргчдән кергтә эрдмлә таньлдҗ чадҗана. Эн цагла лазерин, нейротехнологин болн искусственн оюни ухан, пилот уга авиац, зуралһн, 3D-моделировань «Промробоквантумд» дасч болхин зәрмнь болҗана. Үлгүрлхд, «IT-квантумд» сурһульчнр электронн тоотс, зура болн нань чигн талдан юм кеҗ чадҗана гиҗ немр сурһулин багшнр келнә. Бичкдүд иим кичәлмүдт ирхдән дурта. «Хайтек» бичкдүдин тааста площадкин негнь болҗана. Энд көвүд-күүкд архитектурн макет болн нань чигн кегдлмүд кедг дасна. Дамшлтын кичәлмүдин төлә өөдән технологин оборудованьта, 3D-принтерта болн сканта мастерской бүрдәгдв. Бичкдүдин технопарк эн цага нүүрт йовх технологийла таньлдх арһ өгнә. Иргчдән эн тоот эрдм шүүҗ авхд дөң болхмн. «Промробоквантумд» орхин төлә Хальмг Таңһчин немр сурһулин навигаторт бийән бичүлҗ болҗана. Чимдә Наталья, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». 2023-гч җилин декларацин кампань эклв. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн алвна заллтын зәңглсәр, 2023-гч җил авсн оруһин туск декларац 2023-гч җилин хөн сарин 2 күртл өгх кергтә. Декларациг тоод бәәх ормдан эс гиҗ МФЦ-д өгч болҗана. Энүг онлайн кевәр эврә кабинетт эс гиҗ «Декларация» зура олзлҗ бас орулҗ болҗана. Энүнә төлә 3-НДФЛ илгәх кергтә. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар йисн аюлта йовдл учрв. Энүнд нәәмн күн олн зүсн шав авв, дөрвн күн әмнәсн хаһцв. Хаалһин җисә бүртксн кемд 26 автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн әмтн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн нег күн харһв. Хальмгин райод тогтсн авъясар спортын болн эрүл-мендин декадт орлцв. Таңһчд 31 керг-үүлдврмүд давв, энүнд 1100 күн орлцв. Региона әмтн футболар, баскетболар, волейболар, теннисар, шатрар, мини-футболар, бильярдар давсн марһаст орлцв. Иим марһас олн әмтн дунд спорт болн шунмһаһар цаган давулдг үүлдвр тархаҗана гиҗ физическ сойлын болн спортын министерств зәңглҗәнә. Көтчнр селәнд мөңгн угаһар көдлдг мөстә талвң секгдв. Района администрацин темдглсәр, эн һазрт өргмҗтәһәр болн эрүл-менд тустаһар сул цаган цуг өрк-бүләрн давулҗ болҗана. Бичкдүдт болхла дошдг дасч авх сән арһ өгчәнә. Маңһдур 15 часла Лаганя района толһач Ачир Ачиров шуд эфир давулхмн. Онлайн кевәр давх күүндврин йовудт муниципалитетин һардач 2022-гч җилин аш болн 2023-гч җилин зура төрәр сурврмудт хәрү өгхмн. Эврә сурвран Лаганя района ВКонтакте социальн сетьд бәәх негдлтд эс гиҗ шуд эфирт тәвҗ болҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.